On bèl bonjou, pou pa chanjé ayen, si sé lajouné, on bèl bonswa osi, si sé pandan lannuit, kè zòt ka branché zòt si chèn YouTube la. On bon fòs é kouraj pou tout moun. Défwa biten-la pa fasil, i pa mòl menm, menm, menm. Alòs, jòdi mèkrédi nou 23 novanm 2022, nou ka vwè on nouvo lèson, non a-y, tit a-y sé Préché pou sé lèspri-la ki lajòl. Préché pou sé lèspri-la ki lajòl. Paragraf maké la ki pa dwètèt sòti an kabèch an nou, i ka di nou sa: Zòt ka fouyé adan sé pawòl maké la, paskè zòt ka kwè twouvé adan yo lavi-la ki pa tini lafen. Poulòs, sé yo menm ki ka révélé ki moun kè an yé. Jan 5, vèsé 39 la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi. Nou ja jòdi mèkrédi, ki vé di nou ja a lanmwatyé a simenn-la, é nou ka di-w mèsi. Nou ja vwè onlo biten èvè-w, é nou ké kontinyé vwè jòdla ankò, jòdi mèkrédi-lasa. É a chak fwa, tou sa ou tini a aprann nou, sé pou byen an nou, pou édifikasyon an nou, pou avèti nou osi, é pou nou pran, si nou poko pran-y, pwomès-la kè i tini adan pawòl a-w la, pwomès a lavi-la ki pa tini lafen. Mèsi anpil, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Alòs, man ka mandé zòt li 1 Pyè 3, vèsé 13 a 20, é pozé zòt kèsyon-la: ki mannyè Kris i préché pou sé lèspri-la ki lajòl la, adan sé jou a Noé la? Ou pé vwè osi Jénèz 4, vèsé 10. Alòs, 1 Pyè 3, vèsé 13 a 20, an ka jis ba zòt dékatman-la, sé pasaj-la ki ka di kè si ou ka imité Bondyé, ou pa'a fè ayen ki mal, é sé vré. É i ka di osi, si ou ka soufè pou jistis-la, mé monchè, ou sé on moun ki byen, ou dwètèt kontan. Pa pè tout séla ki anvi fè-w pè. Mé okontrè, ka pou fè, fò sanktifyé Sényè Jézi Kris la adan kè a zòt. É nenpòt moun-la ki ké mandé zòt poukisa èspérans-la ki an zòt la, ében, fò zòt sa di poukisa. Fò zòt paré a èspliké-y sa. Kè konsyans a-w trankil, menm si sé mal kè yo ka di si-w, menm si sé manti kè yo ka manti si-w. An Kris, ou pé pa twouvé-w adan on konfizyon, ou pa sav ola ou yé, an-an. Pou sa byen la ou yé, ou byen la ou yé la. É wi, mézanmi, myé vo kè ou fè volonté a Bondyé, plito soufè ka fè byen la, mé pa fè mal la, mézanmi. Mé wi, Kris, on fwa pou tout, i soufè pou péché a nou tout, ki bon, ki mové. É ki jan i fè sa? Ében, i pasé pa lanmò. É lè i pasé pa lanmò, ben, i ka mennen nou évè-y, nou ki ka kwè an li. É yo ka di nou i twouvé-y vivifyé pa Lèspri-la. É sé pa Lèspri-lasa k'i ay préché pou sé lèspri-la ki té lajòl la. Sé lèspri-la ki pa té ka kouté la. É sé évè pasyans Bondyé té ka atann li pandan sé jou a Noé la, alòskè yo té ka konstwi arch-la. Arch-la ki twouvé-y évè jis uit moun adan-y, uit moun ki twouvé yo sové lè ou vwè dlo-la chayé tout moun. É Jénèz 4 vèsé 10 la, ka i ka di? É Bondyé di: Ka ou fè la? Vwa a san a frè a-w ka kriyé dépi latè-la pou rivé jis a mwen. Sé moun-la ki enmé rakonté la, ki ka kwè an nanm-la, an imòtalité natirèl a nanm-la, yo ka fè nou rimaké kè Kris i préché pou sé lèspri-la ki té an prizon, 1 Pyè 3 vèsé 19 la, tou pandan kè i té adan kavo-la. Pou yo, lèspri a-y li dézenkarné, ében, i ay an lanfè, é i préché pou sé lèspri dézenkarné la dè sé antidélivyen-la. Mé nou ka konprann kè lidé sòt lasa, ében, i biblikman, pé pa aksèpté sa. Paskè pa tini dézyèm chans a sali pou sé mò-la, zòt pé li sa dan Ébré 9, vèsé 27 a 28. An fwa ou mò, biten-la sélé, mézanmi. Alòs, poukisa Jézi té ay préché a séla ki pa ni pon posibilité dè twouvé yo sové ankò? Pandansitan, lidé-lasa kay a lankont a sa kè Bib-la ka ansényé si sé mò-la ki ka rèsté adan on enkonsyans adan kavo-la jiska rézirèksyon-la final. Zòt pé li sa adan Jòb 14, vèsé 10 a 12, menm osi Sòm 146, vèsé 4, Éklézyas 9, vèsé 5 a 10, 1 Korentyen 15, vèsé 16 a 18, 1 Tésalonisyen 4, vèsé 13 a 15, kè nou konnèt byen. Tout sé pasaj-la kay adan menm sans-la, Bib-la pa janmen ka kontrèdi, Jézi pé pa manti. Anplis di sa, si vèsé-lasa té ka di vrèman kè Jézi, toupandan kè tout kò a'y té lonjé adan kavo-la, i ay an anfè préché pou sé antidélivyen-la, poukisa sé yo tousèl ki tann mésaj a'y la? Pa té tini dòt moun ki té ka brilé an lanfè-la èvè yo? Poukisa sé anki sé antidélivyen-la ki tann li préché? É sa pa ni pon sans nonplis dè di kè Kris i préché pou sé zanj ki tonbé la é ki té donk pa kouté a lépòk a Noé. Sé lanj déchi la ki té dézobéyi la. Alòskè sé lèspri-la ki lajòl la, yo ka palé dè yo konsi yo pa kouté, é sa avan sa, sé sa yo ka twouvé adan 1 Pyè 3, vèsé 19 a 20. Wi, wi, adan pasé-la, yo pa kouté. Bib-la ka palé dè mové lanj kon dé lanj ki jòdijou pa ka kouté. Ou pé vwè sa adan Éfézyen 6, vèsé 12, é menm 1 Pyè 5, vèsé 8. Anplis, sé lanj-la ki tonbé la, yo ka twouvé yo adan dé koté étènèl, o fen fon a sé nwèsè-la, ka atann jijman-la a gran jou-la, ou pé twouvé sa adan Jid 6, san pon posibilité dè twouvé yo sové. Soulinyé sa. É i fo osi kè nou rimaké kè adan 1 Pyè 3, sé lèspri-la ki lajòl la, kè yo ka palé dè yo adan vèsé 19 lasa, ében, yo ka mèt on non si yo adan vèsé 20 la, yo ka di kè yo sé sé antidélivyen-la ki, lè ou vwè Noé té la, ében, yo pa kouté'y. Alòs, fo nou sav kè mo èspri-lasa kè yo itilizé la, an grèk ki sé pneuma, ében, yo itilizé adan tèks-lasa, mé dòt koté osi adan Nouvo Tèstaman-la, 1 Korentyen 16, vèsé 18, ou osi Galat 6, vèsé 18. É mo lèspri-lasa, ében, i ka fè référans a sé vivan-la ki pé tann é aksèpté envitasyon-la pou sali-la. An ka répété, ében, i ka fè référans a sé vivan-la ki pé tann é aksèpté envitasyon a sali-la. É èksprésyon-lasa, ki lajòl, ében, i pa ka sanm sa kè i ka menné'w a on lajòl kon nou konnèt la. Mé sé lajòl a péché-la, la ou ka twouvé nati a kréyati pèvèti kè nou yé. Ou pé li sa adan Women 6, vèsé 1 a 23 la, Women 7, vèsé 7 a 25 osi. Alòs, prédikasyon a Kris pou sé antidélivyen-la ki rédi kè a yo, ében, i fèt atravè Noé. Noé kè Bondyé divinman avèti, Ébré 11, vèsé 7. Noé ki divini on mésajé a jistis-la, owa sé moun-la, an tan-lasa, 2 Pyè 2, vèsé 5. Alò, sé vèsé a Pyè lasa, yo twouvé yo maké adan on kontèks ki vé di twouvé'w fidèl. É an pon jan i pa la pou twouvé sé on èsplikasyon kè i ka bay si jan sé mò-la ka twouvé yo. Mé, o, mé mi nou bout pou jòdi-la, o. Sa ay byen vit. Bon. Ében, nou ka priyé Papa Bondyé, nou ka di mèsi. Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa. Jan kè ou pé préché, jan moun ka konprann sa ou ka fè, a pa toujou sa. Lajòl-la nou konprann la, ou ka palé la, sé lajòl a péché-la. Lèspri a'w pa an pon jan i pati, i ay pon koté, i ay palé ba dé ou twa moun é pa pou dòt. Antouka, pawòl a'w lasa, mésaj a'w lasa, i ka byen palé pou nou, pou fè nou byen konprann sa. Kè nou pa twouvé nou, nou menm mèt nou lajòl, plis ki lajòl kè nou ja yé, mé sé sòti adan lajòl-lasa, épi fwa-la. Mèsi Jézi pou sa kè ou pé fè, sa kè ou ka fè é sa kè ou ké kontinyé fè. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.